खातर मैं बरती हूँ, वो ही अगर ना रह्या तो मेरा जीण का क्या फायदा माँ? बेटा, के बोलण लाग रही सै तू? तू ही तो सै एक म्हारा सहारा। अगर मेरे तै कोई गलती हुई ना तो मन्ने माफ कर दी। इस बहू नै ये काचर मंगा तो लिए, पर के तोड़ूं इनका? ये तो हरे हरे से रे मींगणे मींगणे से हैं, बता। अर कड़वे और पावेंगे ये। ये ले जाके दे दी उसनै। या भी बेरा ना बैठी बैठी के के मंगवांदी रह। भागवान, के करण लाग री सै? करूं के थी? वो बहू नै काचरी मंगवाई थी, वो देखूं हूँ। ये तो देख जाण आली सी रुत हो रही है ना इनकी। ते अलसाई ओड़ी सी अर बेरा ना छोटी छोटी सी हैं, ये खारी और पावेंगी। काचरियां को टेम गयो ही। अरे तन्ने बेरो, बहू बीमार हो रही सै। तेरे बाळकां आली बुद्धि रही जागी 24 घंटे। तो बाळकां आली बुद्धि इसमें के करेगी? इब नू बता, बीमार सै वा, मन्ने भी बेरा है। ये दलिया खिचड़ी खा खा के ना मुंह का स्वाद बदल जा है। एक आधा दिन जे चटनी पटनी खा लेगी तो किमे ना बिगड़े। सासू बण री सै, बाळक कोन रही तू। तो मन्ने भी बेरा सै, आए टाइम में मैं दादी भी बण ज्यांगी। नू कहा कर परहेज राखे, और दलियो खिचड़ी खाणो पड़ेगो, बिस्कुट खा ली। तो वो तो खाण लाग रही है बिचारी, वा भी तो के करे। मन्ने बेरा है, देख पीछे मैं बीमार हुई थी, मेरा जी जाणै है कूकर टाइम पास करया मन्ने रोज के दलिया खिचड़ी खा खा के। तो करणो पड़ै टाइम पास, और परहेज राखणा पड़ेगा। दवाई जिद लागे, नू कोन लागे परहेजां बिना। ठीक सै। डॉक्टर नै बताया कोन्या कि खटाई जिद, काचर तन्ने बेरो खाटो हो सै, और खाटो के, तो मौसम भी बेमौसमी हो रही सै। बेरा सै मन्ने। सारी बेल बळी पड़ी सै देख। तो बेल तो बळी पड़ी है, मैं नू कहूं थी बजार में पा जागी, थोड़ी सी ले आइयो पा एक खंड, चटनी बणा, सारे आपां भी खा लेंगे, उसनै थोड़ी सी नाम मात्र कर देंगे ना तो उसका भी जी भर जागा। बावळी ना हो, एक काम करी, वो बाजरे भरोटी काट के ना आई सूं मैं, और हम फला ट्रैक्टर में गेर आयो, और वो ट्रैक्टर चालण ना हो रह्यो, चाल घरां, वहां भरोटी भी तारांगा, और रोटी टुको भी खावांगा। पैरां जांगे ना, इसतै तावळे पग घर पहुंच जांगे, वो तो घूम के आओगो। ट्रैक्टर है ट्रैक्टर। हाँ। घूम के ना, आपां ही चाल पड़ां, मेरे के दूर सै। हाँ, तो वही तो कहण लाग रही सूं ना मैं। और छोड़ो इब क्यूं ना, तम नाटो सो तो कह द्यूंगी, पाई ए कोन्या। हाँ, बस नू कह दी, कोनी रही, बैठी हुई। हाँ। बेल सारी बळ री सै। और बळेड़ी काचरियां के करेगी, नू सारी सै। बेरा कोन्या। किस तरह बुला दे? भागवान, के मांगै सै उसमें तै, इतने डॉक्टरां तै दिखा ली, सारा किमे, ठीक होण में ही कोन्या आती ने। न्यू कहा करैं भागवान, रोगी ठगा और भोगी खावे। ना, एक बात बताऊं ना, मन्ने कौन सी कमी छोड़ी है? कोई भगत बतावै, उड़ै ले जाऊं हूँ, कोई नू कह उस फलाणा डॉक्टर धोरे ले जा, पूरा नू लगा ले हरियाणा में तो अपणा कितै कोई डॉक्टर छोड़्या कोनी होगा मन्ने जड़ै ना दिखाई वा। तो दिखाणी पड़ेगी, ले आणनी पड़ेगी, अपणा बाळक सै वो। तो स्याणा। दूसरा कोनी। मैं या कोन्या कहती भई लेके कोन्या हांडूं, पर मैं तो नू सोचूं हूँ कितै रुपया भी लगावां और या भी ना बचै। रुपया लाग जाओ, मेरै कोई दिक्कत कोन्या, 100 लागण ओड़ा 500 लाग जाओ, उसकी बड़क कोन्या, पर या बच जे बस। बच जागी, दोनों टेम मालिक आगै हाथ जोड़्या कर, सुथरा राम का नाम लिया कर। मालिक आगै तमनै बेरा सै, इब नौरात्यां का बरत करे थे। मैं तो नंगे पैर और हांडी थी सारी जगह, आपनै बेरा है दाऊं, इस बहू खातर, घर परिवार खातर ही हांडी हूँगी। तो सारो फल मिल जावैगो। ठीक सै भाई, नू यार, मेहनत, माता राणी। फल माता राणी नै, मालिक नै देणो सै। वही तो कहूँ हूँ, बेरा कोन्या माता राणी के चाहवै सै के नहीं। बाकी ले, मन्ने तो नू झोली पसार ली थी उसके आगै। भाई, मेरा तो बेटा और बहू सारे किमे ठीक रह री है, बहू ठीक हो जे, मैं तो ठेठ देवसर जाके धोक भी मार आऊंगी। आजा चाल। चाल ना इब, चाल। आजा। कित की त्यारी कर दी, कित जाओ, कपड़े पैक करण लाग रहे? बाहर जाके आऊं 3-4 दिन खातर। बाहर जाके आऊं 3-4 दिन खातर? इब तो आए थे, अर इसे तावळे उल्टे चाल पड़े। तो जाणा कोन पड़ै उल्टा? तो काम सिर जाया करैं, नू कोन्या के तीसरे दिन मुंह नै ठा के चाल पड़े। मेरी तबीयत खराब हो रही है, कै दिन हो गए मन्ने खाट में पड़ी नै, कदम हॉस्पिटल तक ना जा सकदे। अर बैग पैक करण लाग रहे हो जाण खातर। अच्छा, 3-4 दिन तै बीमार पड़ी है, मेरे गैल लड़ण नै तो तेरी आसंग है, अर कदम लग जाण नै कोनी। थम भी तो ले जा सको हो। अरे बैग पैक करके इतना कै दिन खातर जाण लाग रहे हो? कह तो दिया 3-4 दिन खातर जाके आऊं। हाँ तो कितै कोन जाणा, एक तो घर तै बाहर पैर ए कोन टेकणा, बता दिया बस। तो काम तो जाणा पड़ेगा। यो कौन सा काम हो गया, तीसरे दिन जाणा हो? तो के काम बिना बैठ जूं? घर में बैठण की ना कहती मैं, घर में कोई काम होवे ना वो काम भी देखणा हो है। नू कोन्या कि जब मन मर्जी करी जबे चले गए। तो काम करूंगा अगले के, जदे तो अगले पीसे देंगे। घर में चाहे मरो चाहे जीवो, कोई मतलब कोनी इस आदमी नै। बस बाहर मतलब है कि बाहर के करणा हमनै। और बाहर घूमण कोन जांदा मैं, नौकरी करूं हूं। आए गेड़ा रोणा ना गेर्या कर तू। अच्छा, रोणा भी मैं ही गेरूं हूं। काम की बात कह दी तो रोणा हो गया, अर ना कहूं तो सही है। तू फेर सही है। दवाई खुद भी ल्या सकै जाके। हाँ, सारे काम मैं खुद ही कर ल्यूं जाके ना। तू ना करिए, तू अपणा बाहर रह, मौज मार। तेरे बरगी आजै है ना, उसनै ऐश कोनी होंदी। हाँ, मेरे बरगी आ गई जब तो थारा घर बस गया। आवै ना कोई इसी उसी, जब बेरा लाग ज्या रे, दिन में तारे दिखा दे रे तमनै सारा कुणबे नै। कोए जाऊं जदे रोणा गेर देगी। इस लुगाई की समझ में नी आ री। ओ छोरा, उरा। हाँ बाबू। धरती पे पैर टेक ले। तो धरती पे टेक रह्या हूँ, आसमान पे थोड़ा टेक रह्या हूँ। कोनी टेक रह्या धरती पे रे, क्यों इतना ऊंचा ऊंचा बोलै था भीतर? ऊंचा ऊंचा, क्लेश रहो 24 घंटे। 24 घंटे तू राखै काशी, इस बहू नै उलाहणा ना दे तू। मैं क्यों उलाहणा द्यूं बाबू? तो तू देण लागै, बोल्यो तो तू। तो बाबू। तो बोल्यो कौन थो? अरे तन्ने नू बेरो है, बहू बीमार रह सै, कम तै कम सोच तो ले अपणे आप में। मन्ने तो सोच ली बाबू, जिस दिन या आई थी ना, उस दिन सोच ली थी बस। के सोच ली थी उस दिन? 24 घंटे बीमार रहो है, 1 साल हो गया ब्याह नै, अस्पताल का रास्ता कोन देख्या था मन्ने, अर इब रोज ओड़ै खड़्या रहणा पड़ै है। आपां ही रहणो पड़ै सै। तेरे तो इन बोलां में इसकी दवाई कोन लागे। अच्छा, मेरे बोलां में दवाई कोन लागे? हाँ, तेरे बोलां में कोन लागे। और नू कहूं सूं तन्ने मैं, थोड़ी कही में घणी समझ ज्या तू, क्यों इस घर नै उजाड़ै सै? घर बसाण आळा काम कर ले छोरा। मन्ने कितका घर उजाड़ दिया बाबू, 24 घंटे तो वा कां कां राखै है, ऊपर तै तू लग गया। उजाड़ण का काम करे राखै सै, बसाण का कौन सा कर राखै सै? नू तो कोनी, इस बहू नै बीमार है, दवाई दुवा ल्याऊं, तन्ने तो सारी हाण रोळा रोळा करणा। बाबू, किस किस चीज की दवाई दुवा ल्याऊं थी? या तो अड्डा पै खड़ी हो जै है, अक कोई भी बीमारी आओ, सब तै पहलां मेरै आणी चाहिए। पेट की दुवाओ तो सिर दूखण लाग जा, सिर की दुवाओ तो पैर दूखण लाग जा इसके। ठीक सै। 24 घंटे यो ही काम है। मन्ने कै नुकसान हो जाया करै। सारा काम करी जाऊं, फिर भी चैं-चैं रखे सारे। काम करी जा से तू, काम है तू करे से, हम तो अलगा बैठ्या रहा सा। फाड़ दिया, पोछ दिया, ब्याह दिया, ठा दिया, अरे काम भी यो करे से, काम आलो देखियो, कले राखे 24 घंटे घरी। हाँ, तू रे लाग्या रहिए, घर का काम तो बच के ना। तो यो काम कौन किनू बताइए? मन तेरे ते के कही थी? के कही थी? मन्नू कही थी, 2000 रुपये दे दे, त्योहार आन लाग रहे हैं, किमे ले आऊंगी मैं। त्योहार के बाद जा है, आ जाएगा, दे दूंगा रुपये, पे रह रहे होंगे दिन। कै दिन रह रहे हैं? सारे लोग अपनी लुगाइयां ने लेके बाजार में, कोई साड़ी दुआवे, कोई सूट दुआवे, ऊपर ते करवा चौथ, फिर दिवाली। मन्ने कोनी तैयारी करनी के? सुन मैं ले, तैयारी कर ली। डेली तला बाबू के फोन आवे, "भैंस ले जा, भैंस ले जा।" उसने बांधन खातर जगह तो करूंगा, ओड़े ग्राहकी तो बांधांगे। रहण दे बस, मैं तो आज ही फोन करके नाटूंगी, भैंस भी उसको कुछ नहीं देणी। नाटणा कोनी, किमे दूध का टोटा हो जाएगा। अच्छा, नाटणा कोनी, मेरे जी ने झाड़ गाल दे, थम तो बाबू बेटे क्या एक हाथ लाओ कोन्या। क्यों? क्यों कौन कह के दी? सारा काम तू ही करा है। और कौन करे? मैं फूकूं सारा धंधा इस घर में। तो सुन, दूध तै भी पीवेगी, आई बात। ना, मन्ने काम ना तो कोनी। तने पीना ही पड़ेगा। मैं तो मोल का ही ले आके पी लूंगी दूध। अच्छा, उनका खर्चा कौन पाड़ेगा? मोल का नहीं आवे है। रुपये कमाता कोनी। बेफालतू के रुपये कौन खर्चूं? आई बात सुन मैं। मन्ने ना बेरा, बता दी है। जब भैंसा लाग रही, तो ठीक सा काम कर लिया अपना, दूध भी हो जाएगा घर का। तो सारा मेरा बस की ना है, मिल बांट का होगा तो ठीक से, ना मैं भी बेच दूंगी। नू कह देना, लड़ा क्या में है, मिल बांट के कर लेंगे। हाँ, मिल बांट का, नू बता दे किमे दुआवेगा कि ना। ले लिए, इब डट जा, दिन पड़े हैं। कै दिन पड़े हैं, मन तैयारी करणी है। कर लिए, यो मैं बांध दूंगा। हाँ, तेरा तो वो काम सा, का पड़ा है, पिंजर पड़ ग्या, चारू बे देख बेदना पड़्या रह, सुसरा ढेड का ढेड, तू ना दुआवे कुछ। ठीक से, हाथ कर। से भी है फिर ऊपर तै। काम कर लेन दे, ढेड कौन के कराई बस सुन। ढेड ना कह के और के कहूं तने? किमे ना दुआवेगा तो और भी किमे कह दूंगी। दुआऊं के, जा इतना। हाँ, जा है, जाऊं वो मैं तीसरा दिन कर ले। कौन दुआ होगा? तीसरा दिन कौन दुआ होगा ना? बेटा मोनू। हाँ बाबू। अरे के बात भाई, या बोड़िया को नाराज सी हो गई है, तो के झगड़ा करा थमने? झगड़ा के था बाबू, तीसरा दिन रुपये मांगा है, कित ते ल्याऊं रुपये? फिर बेटा, बहू रुपये मांगेगी तो रुपये देणे ही पड़ेंगे। ब्याह क्या खातर कराया था भाई? ब्याह तो करवाया था, डेली के खर्चे इसके। काम धंधा करया कर भाई किमे, मुंह बैठी बैठी पार कोन पड़ै, समझ गया के? काम धंधा तो करूं, नू बता, बेफालतू में डेली के रुपये खर्चेगी। आज या 2000 मांगे है, 2000 रुपये तो इब दे दूंगा मैं, बड़ी बात है कोई? भाई, मन्ने बेरा से बोड़िया नाजायज खर्चा कोनी करे। अर भाई जो खर्चे हैं ना, लुगाई पताइयां के खर्चे होया करें। तन्ने भी बेरा कोनी, नया नया ब्याह है तेरा बे। हाँ, तो नया नया हो, नया जितने खर्चे कम करूंगा, जितने तो मेरे काबू में रहोगी। आज 2000, काल चार, परसों पाँच, नू मांगेगी या? भाई, हिसाब सर मांगे से। अरे, मेरी बात सुन ले, इस बहू ने छेती जाके जो किमे मांगे, दुआ लिया कर। इसका जिंगड़ बंद आवा से, किमे इसने खाण पीण की, कम फल फ्रूट किमे लिया के दिया कर भाई। हैं? आपने घर के खाने की कमी से बाबू, या वही करे है, लागदा कोनी इसके। भाई, अपनी भैंस टल रही से, अपन दूध दाद मोल का लिया कर भाई, इस बहू खातर किमे थोड़ा मोटा। अरे, मैं तो बूढ़ा आदमी हूँ, कोई बात कोनी, मन्ने तो कोई जरूरत नहीं, थम तो किमे खा पी लिया करो ढंग से, हैं? कोई ना, ठीक से, ध्यान देवा, गेला ना पड़ो दोनों के दोनों। गेला ना के पड़े हो, के उरे लाग रहे हैं, ये तो और मजदूर मजदूर करा दे, तू काम संभाले तेरा नौकरी वाला। मौसा का फोन आया था, भैंस देगा और भैंस लेके आऊंगा मैं, उसकी बांधन की जगह करन लग रहा हूँ। बेटा, उनकी भैंस देड़ी कै दिन पार पड़ेगी अपने भाई? अपन खुद तो ले। सही से, अपने रुपये को लाग दे, लाख दो लाख रुपये बच जाएंगे, और दूध हो जा घर का, घी हो जा घर का, के बात होगी? और काम करने की कोई दिक्कत कोन, काम करने वाली रहे। न्यू है, ये बात मन्नै तो अच्छी लागे कोनी। रिश्तेदारी में तो देनु है ना, मजबूरी में तो कोई चीज ल्याए जाया करे। भाई, दो पैसे कमा ले अपने, किसे पे ठा के लिया, अपने खुद की भैंस ल्या भाई। तो आप मांगे कोनी, आप दे, आप फोन आओ, डेली फोन आओ, की कोना टेम है, रोज फोन कर दे, सवेरे शाम, सवेरे शाम। रिश्तेदार तो कह करे, उन्हें बेरा भाई, उन्हें बेचारा ने जरूरत से, उनका तो फर्ज से कहण का। इसका मतलब न्यू थोड़ी आप ही भैंस ले लेंगे उन पर। नाट दियो उन्हें। ठीक से। मैं तो ल्याऊंगा, नाटूं कोनी मैं, ठीक से। नू के नू मन तो बचते दिखा है। अच्छी बात कोनी, तू तो पैसा का लोभ करै सै, अर मन्नै ये बात अच्छी को लगे तेरी। ठीक से। बाकी तू करेगा, मानना तो कोनी, मने बेरा से। तो लेके आऊंगा, मन तो रुपये बचते दिखा है। के तो सब्जी भी ना। नीतू। सारी हाण काम में लागी रहे। काम के, बस ये देखण आई थी, बेल ब्याल बो राखी है। तो इतनी तीन चार करेले लाग रही, इनकी तो सब्जी भी ना बने। अरे, नू भी सोच लिया करे के कोई याद भी करता होगा। हो, जब आप ही याद ना करोगे तो कौन करेगा? पूरे 2 घंटे है ना। हाँ। कुएं पे बाट देख के जद आया हूँ। पानी लेने भी कोनी आई आज तो। पाणी बस भरया था जब आई कोन्या मैं, फेर प्लाट में काम था। चार फोन कर लिए तेरे धोरे, फोन भी तने नहीं उठाया। बेरा है ना किसा है मोनू, कित फोन ठाऊं हूँ, धोरे था मेरे। तो फेर पाछे कर ले रे। पाछे के प्लाट में आग्या, पाछे फेर उकी गैल गैल मैं आगी, बड़ी मुश्किल तै आया वो मने। फेर मखा ला मैं बेल ब्याल है, एक आधी बो राखी, इन्ने संभाल के फेर जाऊंगी। यार उसका तो मने बेरा ही वो जिसा से। बस फिर। बाकी तू क्या टेंशन लिया करे, मेरा रे। टेंशन तो लेणी पड़े है, घर में हो ग्या तो सारी टेंशन ही है। और सुन, त्यार हो जाइए इबे, शॉपिंग करा के ल्याऊंगा। और अड्डे तै आगला पासा गाड्डी खड़ी कर लूंगा, ठीक सै? सीधी आके बैठ जाइए। ठीक सै, मैं त्यार होके 1 घंटे में आ लूंगी। और उन कसाइयां की रोटी बनाणी पड़ेंगी, रोटी बना के जब आऊंगी। और देख, कदे मैं उत खड़ी खड़ी बाट देखूं, तू भी टाइम तै आ जाइए। नू बता, बाट भी तू ही दिखावै है। अच्छा। मन्ने आज लग बाट दिखाई, तेरे लगे? ना, इतनी तो ना दिखाई। ठीक सै, आ जाऊंगी मैं। चलो ठीक सै, 1 घंटे में त्यार पाऊंगा मैं खड़्या। ठीक है। ठीक। ए बाय। लाकड़ी भी सीली हैं, 2-3 दिन घाम लाग कर जब सुखा रही है। सुनीता, के करण लाग री बेटा तू? खड़ी हो पहला तो। के करूं माँ, लाकड़ी तो तोड़ू हूँ। तू रहण दे, जे तेरे सुसरे नै बेरा लाग ग्या ना, थपोड़ा पहला धरेगा अर बाद में बुज्झेगा के बात थी या। ए माँ, किमे ना कहवै, बस लाकड़ी तो तोड़ू हूँ, इसमें भी के वजन थोड़ा ठाणा है। बस रहण दे तू, तेरे तै बता दी ना किमे काम करण की जरूरत ना है, आसंग कोन्या ना, आराम कर लिया कर। ए माँ, पेट में तो दर्द है, अर इब आराम है मेरा, मैं ठीक सूं, थोड़ा बहुत तो काम करे सकूं हूँ। बेटी, रहण दिया कर, इसे काम की जरूरत कोन्या मन्ने, जिस तै कांस हो। तेरा सुसरा का तन्ने बेरा नी? जे उसनै थोड़ी सी भी बात का नू बेरा लाग ग्या ना, तन्ने किमे काम करया है, तो तन्ने बेरा है ना, फिर मेरे गेल के बनावैगा? माँ, थमने और बाबू नै तो चिंता सै ए मेरी, जिसनै चिंता होणी चाहिए उसनै तो कोन्या, उसका भावें चाहे मरो चाहे जीवो। किसी बात करण लाग री सै? अर याए कहूं थी, जे थोड़ा घणा काम करण का जी करै भी सै ना, तो अजय तै चा पकड़ा दी अर रोटी घाल के दे दी, यो काम भतेरा सै। माँ, मेरे तै कहवै भी है रोटी घालण नै? ए बेटे, अपणा आप तै कोन्या कहवै ना वो, फिर तू घाल के दे दिया कर ना, उसकी मर्जी की क्यूं बाट देखै तू? माँ, बाट तो जब देखूं ना, जब अगला टेम तै घर ना बड़दा हो। तड़की लिकड़ै है सेंट मार के न अर सांझ नै वारी बड़ै है, किसका रोटी घाल द्यूं? तो बेटा, उसनै समझा ना, बता उसनै किमे, जिब्बे मानण का वो। अर और नहीं तो देख, लुगाई तो कसम कुसम खुवा के भी मना सकै है उसनै। किसी कसमां की बात करै है माँ, उसनै कोई कसमां की कि मेरी इज्जत बेइज्जती वाला कोनी, ठीक है? तड़की पहली है ना कसम खा ले है, सांझ नै बाब्यां की कसम खा ले है, माँ की, बाबू की, सबकी कसम खा ले है, सारी झूठी कसम है उसकी। ए बेटे, मेरे तो नै समझ तै बाहर सै सारा किमे। नू ही तो तेरा बाबू था, यही काम उसके थे, अर वो यो अजय करण लाग रहा है। इब किसनै के समझा द्यूं, मन्ने नू बता। तो फिर मैं के करूं माँ, मेरी के गलती है, नू बता दो ना। गलती तो भई तेरी किमे कोन्या। मन्ने कदे किमे शिकायत करी है तेरे तै भई तेरी गलती है, तो उसनै किमे कहती कोन्या? मन्ने बेरा सै, तू के समझाण में उसनै कमी छोड़ै है, पर कोन्या मानता। लखण तो सारे अपणे बाबू वाले ही सैं ना उसमें। फिर नू थोड़ी न चाल्या करै माँ, नू घर थोड़ी न बसेगा। मैं कै दिन चला ल्यूंगी आपणी ओड़ तै, नू बता दियो। उसनै आपणा घर बसाणा कोना दिखता। देखै सै बेटा, अर मैं तो नू चाहूं थी, इब तो कोई एक आधा बाळक चिलक हो जाए ना, तो नू होए, बाळक होए पाछै अपणा आप मोह पड़ जाए बाळकां में, तो अपणा आप घर बस जाए है। सुधरण वाला हो ना तो इबे सुधर जा। पाछै के उसका शर्म है जो पाछै भी सुधर जागा। सुधरण नै देख, तेरा आण तै पहला मैं भी घणा समझाया करदी। यो आज का कोन्या, शुरू दिन तै ऐसा ही है। कोई टाइम कोन्या इसका, किस टाइम इसनै घरां बड़णा है, किस टाइम जाणा है। अपणी मर्जी का मालिक सै। अर तेरे बाबू आगै किमे जिक्रा करदी हूँ, वो तन्ने बेरा ही सै फिर। बाबू नै के बेरा कोनी माँ, जिक्रा करण की जरूरत ए कोन्या। अर थामे समझा सको हो, मेरी बात तो मानता कोनी। के समझाऊं? जे तेरे बाबू आगै किमे जिक्रा करूंगी ना, तो नू कहेगा, ले, इबे तो हंसण खेलण के दिन सैं उसके, जाण दे, तन्ने के करवाणा सै, काम अपणा वो करण लाग रहा है। बता के कहूं मैं? चल ठीक सै माँ, छोड़ इन बातां नै, कोई ना। अरे, एक आधा घर का काम कर ल्यूं ना, तो किमे रांद कोना कटेगी। थोड़ा बहुत करूं हूँ, सारा काम कोना करती घर का। बस तू रहण दे ना, बता कळेस वाला काम करवावै ना। तेरा बाबू आण पै। बाबू बाहर जा रहा है, आवैगा नहीं इतनी देर में, थोड़ा झाड़ू झूड़ू काढ द्यूंगी मैं, गेट बंद करके कर लूंगी काम तावळी सी। देख, इबे तो मेरे हाथ गोडे चाल रे सैं, मैं अपणे आप तै कर ल्यूंगी, तू भीत्तर जा, आराम कर ले। माँ, कौन सी बात करण लाग री है तू? बहू तो आराम करेगी अर सासू काम करेगी। बस रहण दे, मैं तो एके बात जाणू सूं, राड़ तै बाड़ अच्छी, ठीक है, वो ही काम मैं करण लाग री हूँ। आंदे ही झें झें करेगा, कांस करेगा, के फायदा? इस तै अच्छा, कितना तो काम सै, कर ल्यूंगी मैं अपणे आप तै। चल ठीक सै माँ। जा। बता, इबे इसनै कुकर समझाऊं भाई, इसका बाबू आंदे ही सिर पै चढ़ेगा मेरे। जे थोड़ा सा काम करदे भी देख ली ना, तो नू कह देगा, ले, तेरा के हो रहा था, तू के मरै थी, कर लेंदी। लाकड़ियां की ले, मैं उठा द्यूं हूं इन्हें। भाई, वो मन्नू भी सारा दिन बेरा नी कित हांडी जा सै छोरा। और बलवान भाई। रामपाल, के ज्ञान सै? एक बात सै, एक सो मैच मिला राख्यो सै तो। अरे भाई, मैच तो होएगा। उरे मुरली की दुकान पर ले आए थे, कपड़ा कट्ठा ल्याए थे, याद कोन तेरे? हाँ, याद सै भाई, मेरे भी याद आई। अरे अपनी भाई। अर मन्ने के बेरो वो परी बैठे बाबू मेरी। याए तो बात सै खास, जब अपणी गहरी दोस्ती न और कुकर है। यो तो मेल मिला अपणा भगवान नै चाहे, जब तो एक से पहरे हां। और सुणा। हाँ। और घर परिवार में ठीक सैं सारे? जमा मौज सै रामपाल, अपणी सुणा। भाई ठीक सै, सुथरी ढाल टाइम पास हो रही है। रामपाल, एक बात सै। सेवा हो जा सै। प्लाट नै सुधार दियो, झूंड जांड खड़्या रहै था, भैंस ल्या के बस तैं यो काम तो सुथरो कर दियो जमा। भाई, या सारी दया चौधरी साहब की सै, जो उसनै म्हारे खातर भैंस भेज दी। अर तेरे भाभी मेरे पास उरा कड़े डोके थे भाई। रामपाल, ले चौधरी नै तो बहुत अच्छा काम करया, भैंस भेज दी, धीणा हो गया। अर किमे खाया पी कर लिया करी। रामपाल, एक बात बता, सेवा बाड़ी तो अच्छी होंदी होगी? हाँ भाई, खूब बढ़िया सेवा हो सै। भैंस ले पाछै चा दूध पीण नै मिल जा सै, और बोड़िया अपणी बढ़िया सेवा करै सै भाई। और मैं तो बातां बातां में भूल गया। रामपाल, एक बात सै, बावड़्या तो कोनी। भाई, इब बुढ़ापा में कड़ै खुराक लागै थी। हाँ, खून बणण तै रह जा बुढ़ापा में। ठीक सै, चाल रे हाथ पैर। और मैं तो भूल गया चाह पाणी की, बूझी कोनी। बोल मारूं सूं बोड़िया नै। भाई रामपाल, चाह पाणी तो पी के न जाऊंगा मैं तेरी। अच्छा, अच्छा। चाहे भूल जा तू। ना, जरूर पियाऊंगा भाई। हाँ। इतने दिन में तन्ने गेड़ा मारया है, नू किस तरह जाण द्यूंगा? मैं बोल मारूं सूं। बोड़िया, ए बोड़िया। सुणदी कोनी होगी आज। के है बाबू? ए बेटा, तेरा ताऊ आ रह्या है, दो कप चा बणा दे, दोनों पी लेंगे हम यार दोस्त, कई दिन तै मिले सां। बाबू, थमने और किमे काम कोन है के? सुबेरे 4 बजे उठ के न डांगरां के ऊपर लागू हूँ मैं, घर का करते करते वे 12 बजे हैं, इब दो घड़ी लोटी थी मैं। थमने भी मेरे कती छाती फूक राखी है, कदे चाह, कदे दूध, कदे भैंसां का, इब फेर भैंसां का टेम हो जाएगा। लोटण मत दियो मन्ने, अगला 2 मिनट लोट ले। कोई बात ना बेटी, 5-10 मिनट रुक के बणा दिए। मेरे बस की ना है बाबू, इब भैंस बांध ली तो इब किसे किसे नै बुला बुला के तीसरे दिन चाह प्याओगा के? यो एक काम रह गया, मन्ने और काम कोन्या। ठीक सै बेटी। हाय, यो ताऊ बेशरम है, आके उरे बैठ गया दोफारियां में, इस तै भी पड़्या कोनी जांदा दोफारियां में। ए बोड़िया, तेरे सुसरा नै सौ बर के मन्ने ना कहा भाई, मैं गाण की टाळ करी। शर्म आण नै के बुरा काम कर दिया मन्ने भाई, तो मिलण आ गया तो। कोई ना बेटी। हम तो बचपन का दोस्त था, जिद आ गया, नहीं तो कुण किसका ही बैठा सै। देखा, बहू बेटी सोती होंगी, क्यूं दुखी करूं जाके नै? तेरे माँ बापां ने अच्छे संस्कार दिया सै कोन्या तन्ने? भाई, बोलणा सीख ले, कोडड़ म्हारा सारा बस बैठा भाई। बेटी, कोई ना, आराम कर ले। कर राख्या आराम ही। आच्छी भली लोटी थी 2 मिनट अर ठा दी रुक्के मार मार कै नै, के आराम कर लूं मैं? कोई बात ना बेटी, ए पाछे कोन्या कहूंगा। बलवान। कहण में कसर के रहगी? अर नू ए मिलण आणा हो ना, बातचीत करणी हो, बाहर जाके मिल लिया करो किते। मोनू, कित जा रह्या सै? वो बणा दे, चलो। कोई ना, वो जा रहा है। चल ठीक सै बेटी, कर ले आराम। कती बेशरम होए बैठे हैं, नू ना उठ के नै चले जावां। चाल रामपाल, चाल, चाल ना रे, पी ली पलोथण। बलवान भाई, कोई बात ना। ना। ना, बहू बहुत बढ़िया सै भाई। हाँ, बहुत बढ़िया, दीखगी रै। भाई, नू है। बड़ी संस्कारी बहू आई तेरै। चाल, मैं तेरे गेल चालूंगा मैं। उड़ै ताश तूश खेलांगे, उड़ै पियाऊंगा तन्ने। चाल, चाल अड्डा पे। ये तो गोड्डा। ले, हवा तो बढ़िया लागे उरे, खाट ठीक जगह घाल राखी है, थोड़ी देर उरे बैठ के आराम कर लूं मैं। हाँ महाराणी, नू बता दे। हाँ। दूसरे के लोग अपणे लोग बणाती हैं, शर्म कोनी आती के तन्ने, हैं? बेशरम लुगाई। मुंह संभाल के बोल, के बोलण लाग री है? जो बोलण लाग री ना, वो सही बोलण लाग री हूँ। तू नू देख ले, के करण लाग री है। के कर दिया मन्ने? ये बताई, तन्ने बेरा ही कोनी है, तन्ने के कर दिया? मेरा घर तो उजाड़ दिया तन्ने, और के करेगी इसके बाद, हैं? मन्ने क्यों उजाड़ दिया तेरा घर? और किसने उजाड़ दिया? नू बता दे ना, किसने उजाड़ दिया, हैं? तू तीसरे दिन मेरे आदमी ने बिठाई राखै धोरै। मैं ना बुलाती, ठीक सै, तेरा खुद चाल कै आवे है, अर आवेगा ना, मैं कोनी नाटूं। तेरे में हिम्मत है ना, अपणा नै डाट। एक बात बता, कोई अणजाण आदमी घर नै आके बैठ जा है, उसने क्यूकर बिठा ले है? नाट नी सकती? कोई मेरा घर नै बड़ के दिखा दो ना। तो तू ना बड़ण देती होगी, मैं तो बाड़ूंगी अपणा घर में कोई आओगा तो। तू रोक अपणा नै। मैं क्या रोकूं, जब तू बिठाण लाग री धोरै? बेशरम लुगाई, तेरे चक्कर में मेरा ढूंढ की इसी तिसी हो रही है। मेरे चक्कर में क्यों हो री है तेरे ढूंढ की इसी तिसी? तेरे लखणां हो री है। मेरे लखणां क्यों हो री है? तू बुलाण लाग री है, नू किसे नै भी बुला के अपणा घर नै बिठा लेगी के? या अच्छी बात ना है, सुधर ज्या। अगर जब मैं ना थाणा में जाके खड़ी होगी ना, तो नू देख ले तेरा के हाल होगा। बता दी मन्ने। के हाल होवैगा मेरा? जो होवैगा ना हो जागा। अपणा नै डाट पहला, मैं फोन कर करके बुलाती कोन्या के आ जा तू। फोन करके बुलांदी होगी, नू और किसे के कोन्या जांदा, तेरे घर नै क्यों आवै, नू बता दे ना। तो रोक ले ना फेर अपणा नै, कहण लाग री है। या गलती भी मेरे में काढण लाग री है, रोक ले ना। हाँ, और मैं गलती काढूं, अपणा की मत देखिए, मेरी ए काढिए सारी। मत ना बोलै, एक तो मेरा घर का नाश कर राख्या तन्ने, हाँ, फालतू मेरे तै कहण लाग री तू, मेरे तै दोषी ठहराण लाग री है। बस लेण दे बुआ मेरे घर नै, क्यों उजाड़ण लाग री है तू? मैं ना उजाड़ती, तेरा खुद उजड़्या ए पड़्या है। खागी तू मेरा लूट लूट के नै। तड़के, हाँ, क्या हुआ, तेरा घर नै आके बड़ा है, ठीक है? म्हारा घर नै तो टूक भी कोन्या खांदा मेरे हाथ के। तड़के क्यों बड़ा मेरा? तड़के क्यों बड़ा मेरा? इतना। ए, के होग्या मोनू? बेटा सुनीता, ठीक सै? ले, मन्ने दे हाथ। के होग्या? सिर में दर्द हो रहा? ना माँ, ठीक सूं मैं। पर आड़ै मन्ने कोण ल्याया? कौन, तो वा लेके आई थी। ये भी आगे के? के जरूरत थी नै आण की? के बात बेटा, किसी बात करण लाग री सै? किसी बात करण लाग रही हूँ, और किसी बात करूं माँ? जिस लुगाई का आदमी है ना, बाहर चप्पल काटण लाग जा, वा लुगाई इसी बात करण लाग जा है। अपने बेटे तै पूछ लियो कि किस पैड़ी चल रहा है एक बार। अजय, के कहण लाग री सै या? मेरी सुण, जिस लुगाई पे तू इल्जाम लाण लाग री है ना, वा तन्ने उठा के ल्याई थी। इसते बढ़िया ना उड़ै मरण देती ना, तो ठीक रहंदी। इब भी उस लुगाई की मेर आण लाग री है। अजय। उसे की मेर आवै, ना कि मेरी आंदी। मेरी तबीयत खराब हो रही है, उसके बारे में सोचण लाग रहा है, इब भी देख ले माँ। तो उसके बारे में क्या सोचूं मैं? बात के सै? बात बाबू मैं बताऊं हूँ, क्योंकि आड़ै रोटी बढ़िया क्यों लागेंगी, इसने बाहर के परांठे बढ़िया लागे हैं ना। अजय, जो या कहण लाग री है, वा सारी सच्ची है के? सच्ची है माँ, मेरे पे के कुहा लेणा है, पूछ लो। कसम खुआ लो इस पे, खुद बता देगा। किसी बात करण लाग री सुनीता तू? और किसी बात करूं? खा जाओ ना मेरी कसम, खा जाओ कि आप गलत कोन्या। अच्छा, कसम खाण तै प्यार हो जागा? हाँ, तो खा जाओ ना फेर कसम, थारे के दिक्कत है? अगर थाम गलत तो सो ए कोनी, सही हो तो खा जाओ के सुनीता मैं गलत कोन्या। अगर कसम खाण तै मेरा प्यार साबित होंदा हो तो ले। नू कह, या कौन सी कसम होगी? मेरा नाम लेके नै, अक सुनीता। ये किसी बात, काईं बात करण लाग रे? देख ले माँ, झूठ बोलण लाग रे ना इब भी। अजय। अपणी बात ऊपर राखण लाग रे हैं। सच्ची सच्ची बता दे, जे इस बात में किमे भी सच्चाई है ना, तो इबे बता दे हमने। तो के सच्चाई होगी माँ? कसम की कहो थी, वा खा ली। और छोटी छोटी बातां में घर उजड़ जाया करै। या बात बहू ठीक कह सै, अक झूठी कह सै? तू बता। झूठी कह बाबू, मैं क्यों हांडूंगा? अरे फिर तू झूठी क्यों? करता है कौन कहीं झूठी? मन्ने नू बता, क्यों हांड्या करै बाहर ताहीं तू? घर नै कोन्या बड़दा। के बात सै फेर, नू बता दे ना हमने। तो बाहर नू थोड़ा हांडूं माँ, मैं काम करूं बाहर। एक रात काम। बाबू, सही तो कहण लाग रहे हैं, बाहर मैं नू ए थोड़ी हांडूं। बाहर लुगाई है जो, घर नै तो इसके लुगाई कोन्या। ए बेशरम, जमा शरम कोनी आवै। एक बात बता माँ, एक भी करवा चौथ नै घर नै टिका है, हैं? एक भी करवा चौथ नै इस आदमी ने मेरा बरत खुलवाया के, हैं? तेरा नाम की बरती रहवै, ले मैं झूठा ही मन तै एक बार, ऊपरला मन तै इस तै सूखा पाणी ही प्या दियूँ, याद आवै कदे, हैं? कितनी लेट बड़ा है, देख लो थम। बेटा, इस बात का हमने दाऊँ बेरा सै, कमी सारी तेरे में ही है। जे नू गलत नाम कोन्या लेती ना या। अरे लुगाई कितना बर्दाश्त कर लेगी, नू बता दे ना। ठीक सै माँ, मेरे में कमी लागे सारे। क्यों बात है सही? ये अपना सिक्को खोटो सै भगवान। सच्ची बात है ना, हमेशा माँ कड़वी होया करे, जो सुणा ए कोना। और मेरी बात मान ल्यो माँ, थारा बेटा गलत है, चाहे आज कुहा लियो, चाहे काल कुहा लियो। मैं कितने क दिन घर बसाऊंगी, नू बता ना माँ। समझा दिए इसने, नहीं मेरा खामखां हाथ उठ जाएगा। किमे ना कर सकते थम। यो एक ना एक दिन है ना, यो ढूंढ उजड़ेगा माँ, यो भी दूसरी के चक्कर में। ए बेटा। थम बर्दाश्त कर लोगे? कौन इसी लुगाई है जो अपना आदमी ने बाहर वो खाता देखेगी? बेटा, मानूँ सूँ मैं तेरी सारी बात। अरे लुगाई सारा किमे बर्दाश्त कर सकै है, पर अपनी सौतन कोन्या। अर या चीज तो हम भी देखदे आ रहे सां। यो एक भी करवा चौथ पै घरां कोन्या डट्या नै, तो किमे न किमे वजह तो होगी नै। अर गाम में होंदे सुहांदे घरां कोन्या आवै यो। फिर इब नू बता माँ, मैं के करूँ? कुण से कुआं में पड़ूँ मैं? बेटा, थारा बस का कोनी। यो सुधर जागा के? अर ना मन्ने लागता के यो सुधरेगा के, इस घर ने बसावेगा के। के करूँ बेटा, मन्ने तो इस ढाल यो घर है ना, उजड़ता ही दिखै सै। अर नू बता, कौन से माँ बाप है जो नू सोचेंगे के अपनी औलाद का घर उजड़ जे? अर हम तो नू ही चाहवां सां, सुधर जे, लाइन पै आ जे यो। अरे के धरया सै, मन्ने नू बता ना, आखिरकार तो जो घर ने लुगाई सै ना, वा ए पार गेरेगी। ना, इसने जो बाहर लुगाई ना, वा ए पार गेरेगी, घर आली कोना गेरती। बेटा, क्यों चिंता कर रही सै? हम तेरे गेल सां नै, तेरे सुख दुख में, सारे किमे में। मन्ना हाँ, घर आला का भी होना जरूरी सै। कोई ना, तेरे बाबू ने कहूँगी, इस तै भी समझावेगा। ठीक सै माँ, देख लियो, किसा क समझा दोगे? के समझा द्यां? मन्ने तो कोई राह भी कोन्या दिखदा ना, के कहूँ अर इस ते के नहीं। आ गया? क्या था? घणा तगाजा तै नहीं आ गया किमे? अरे नीचे बोल लिया था पापा ने। हाँ, पापा ने बोल लिया था। मैं उरै मसां तो आऊँ, कदे लकड़ियां के बहाने ते, कदे लत्ते सुखाण के बहाने ते। बड़ी मुश्किल तै कसम कुसम खा के जब डाट के आया हूँ, कसूता शक कर रही वा। हाँ, जब भाई तो वा आई थी, लड़ै थी और एकदम बेहोश होगी। मैं भी डर गई, मैं कहा, "एकदम के हो गया इसकै?" अच्छा, मतलब तू उसकी झूठी कसम खा के आया है, फिर तो मेरे ते भी तू ये कसम वादे झूठे करे है। एक बात बता मीनू, तेरे खातर है ना, सारा घर उजाड़ रखा है, सच्चा प्यार है तेरे ते। तेरी तो मन्ने बेरा कोनी, पर तेरे चक्कर में मैं अपणा घर उजाड़ण लाग रही हूँ। तू तो उजाड़ण लाग री, अर मन्ने उजाड़ राख्या सारा। अर सुण, मैं भी मौके की तलाश देखण लाग रहा हूँ। जिस टाइम मौका मिल ग्या ना, पूरा कोनी पार पड़ेगा अपनी। फिर किस जागा? ब्याह करना पड़ेगा। हाँ, तो बाट मैं भी देखूँ हूँ, ठीक है? ये कसम वादे बहुत घणे हो लिए, बहुत दिन चाल लिए, इब जो करणा तगाजा तै कर ले। तो मौका लागेगा ना, उस टाइम कौन थोड़े द्यांगे। अजय, आड़े के करे छात पै? भाई, मैं तो बुशर्ट पड़गी थी, या लेण आ था। अर वा सुनीता बेहोश होगी थी, या छोड़ के आई थी। अच्छा। या नू पूछे थी, बोली के ज्यान सही है? अच्छा, तू के करै आड़े? मैं लकड़ी तोड़न आई थी, फेर ये दीख ग्या, फेर मन्ने बूझ ली, मखा ठीक ठाक सै के। छात पे भाई तन्ने लकड़ी तोड़न है। चलो, ठीक सै, मैं तो दवाई-दुवाई ले आऊँ एक बार। ठीक सै। जाके आऊँ। सारी बातां का बेरा मन्ने, घणा चलाक ना बण। आई बात समझ में? के बेरा आपने? बेरा है तम जो करण लाग रहे हो, सब बेरा मन्ने। हाँ, के बेरा आपने? थारे दोनुआं का रुक्का पाट रहा गाम में, मुंह दिखाण जोगे कोन छोड़े मैं अर बाबू। आई बात समझ में? इब नू कह मन्ने के करया है, इस तै ऊपर के करेगी तैं? तो कर के दिया? के कोन करया? पहली बात तो या कि यो तेरा जेठ लागै है, तन्ने नू खड़या नहीं होणा चाहिए, नू बात नहीं करनी चाहिए। अर दूसरी बात या, दो आदमी में बैठण जोगे कोन छोड़े, नीचे नाड़ कर कै लिकड़ना पड़ै है। जो म्हारी इज्जत करया करदे ना, आज वो भी म्हारी इज्जत कोन करदे। के छोड़ दिया तन्ने बे? इसा कुछ ना है जिसा तम सोचो हो। सारा बेरा मन्ने, घणी सूधी ना बणे। ठीक सै बेरा। अर ये बात नू ए हवा में कोन उड़या करें, मेरी कोन उड़दी, मन्ने कोई नू कोन कहंदा। अरे ये बात, तन्ने के काम करना था? ना तू खेत में जांदी, ना तू घर के काम करदी, सारा घणखरा मैं काम करूँ, काम करूँ। मैं किमे करती ए कोनी के? के करे तू? बस डांगर का संभाल दिया, वो संभाल दिया, हैं? ठीक सै, मैं कुछ ना करती तो। जा कित सै? यो तेरे यार का दे ओड़ा फोन तो ले जा। वो तो तेरा भाई ने दिया था, यो कित तै आ गया? बोल इबे, जब तो घणी चपर चपर करे थी। तन्ने जो करणा है ना, वो कर ले, अर मेरे हाथ लगाणे की जरूरत ना है, छोड़ हाथ। अरे बे दी लुगाई, नतीजे तू देखिए, मैं नहीं। तन्ने आज मैं इस बात का तोड़ करूँगा, ठीक है ना? चली जा मेरी आंख्यां आगे तै, नहीं छात कै तले फेंक द्यूंगा। बाबू, इस घटिया लुगाई की कितनी मेर ले ले, या सुधरन की कोनी। अर मन्ने एक चीज तो तलाक, अर मन्ने या बहुत समझा ली है। ना, ना बेटा, इसी बात कोनी, बहू ने मैं समझा द्यूंगा। इसा काम तो बहू कदे करण की मन्ने जचै कोनी थी। घणी मेर ना ले बाबू, मन्ने बता दी, सूधी छिपकली घणे माछर खाया करे। अर ठीक सै, इब मेरे गेल्या चाल, उसका जाब्ता बांध के आवांगे, जिसकी वजह ते अपनी इज्जत खराब हुई है। उसकी हिम्मत क्यूकर होई जो अपनी छात पै आ जा वो। कौन सा बेटा वो? वो सुण ले, घणा बलवान दोस्त, दोस्त करया करदा ना, उस्से का दोस्त है। देख ले कितना गद्दार है, अर कांध कै कांध मिलै है, उसने शर्म कोनी आंदी। ठीक कह सै बेटा? हाँ। बहू इसी लाग्या कोन करदी, यो काम कर किस तरह दिया। चाल, बलवान के घर ने चाल, उड़े जाके बात करांगे। हाँ, आ जा, उसे देखांगे तो। अरे बलवान! आजा भाई। अरे रामपाल, आ रे रामपाल, बहुत घणा दिन में दर्शन दिया रे। दे दिया मैं तो तेरे धोरै जाके ना आया करदो, तू तो मेरे धोरै आंदो ही कोनी। भाई, मैं न्यू कोनी आयो, कोई बहुत जरूरी काम आया सूँ। के काम आए सो भाई रामपाल, बता। भाई, अपने बाळक ने समझा ले, क्यों यार डूबण की पकड़ राखी है, अपनी यारी पर दाग लगावेगा वो। के कर दिया भाई इसा? भाई, थारा छोरा, अपनी छात पर छात लागै है, अर रोज बहू के धोरै आवै सै भाई वो। थोड़ी बहुत शर्म आनी चाहिए उसने। बहू के धोरै आवै सै? अरे अजय, ओ छोरा। के हो गया? राम राम ताऊ। राम राम। के हो गया की? आप तो आंदे ही कोनी, घणे दिन में गेड़ा मारया। और किमे छोह में हो रे सो, किमे बात होगी के? बात होगी। और बात छोटी भी कोनी हो रही बात। घणी बड़ी हो रही है बात तो। अपणा यो अजय सै नै, यो अपणी जमा गाम में इसी माट्टी कुटवावैगा, इतणी फालतू। किसी बात करण लाग रहे हो अपणा अजय के सागे? माँ, मतना मेर लेवै, इसा दूध का धुल्या कोन्या तेरा बेटा, जो तू मेर या मेर लेण लाग रही है। गाल में आदमी कोई लिकड़ण जोगा कोनी छोड्या, आया पाए खा के ना। अरे मेरी अर इसकी बचपन की यारी, स्कूल में पढ़्या करता जी। ओ छोरा, बुला उसनै। अजय, कै रुक्के मार लिए, सुणदा कोनी कितना? बलवान, इज्जत माटी में रळवाण ना हो रह्या भाई। बाबू, भाई राम राम। अपणी बहू नै भी तो समझा लो। नू मैं कोन्या बुलांदी किसे नै। मेरा बेरा ना। गलती छोरे तुम्हारी बहू की भी तो है। छोरे का खोट कोन्या होता नै। के कहण लाग री सै बुढ़िया? सही कहण लाग रही हूँ चाचा, अर के कहूँ मैं? ना, या म्हारी भी तो बहू सै, म्हारा तो इसके धोरै तो यो मोनू कोनी आता एक दिन भी। खोट थारे छोरे का सै, वो जावै क्यूँ सै म्हारे घर में? के कहण लाग रह्या सै? के को भाई? अरे, एक घर तो डाकण भी छोड़ दे सै। तो फेर, हैं? मन्नै के कर दिया बाबू इसा? के कर दियो? पूरा कहना। के कर दियो? के कह सै तेरो चाचो? के करण जाया करै भाई म्हारी छत पै? हैं? छत पै के काम, वा तो टी-शर्ट पड़ गी थी, वा लेण गया था। अच्छा। रोजै टी-शर्ट पड़्या करै तेरी? तो हैं? एक दिन गया था मैं तो। कितनी बार देख लिया, बता। अरे, मत तू। सुण, इसो गऊ बरगो देवता आदमी सै यो, अर क्यूँ दाग लगावै सै? अर मेरी इसकी यारी कितनी, बचपन तै यारी थी। अच्छा। अर मैं जिब ट्रक चलाया करदो, जिब तेरी फीस यो भरया करदो। बापू, बेशर्म आदमी ना कोई इज्जत शर्म ना देख्या करै। के कह सै? तेरा चाचा जो कहवै वो सारी सच है के? इसी किमै बात कोनी माँ। फेर झूठ बोलै, सच्ची सच्ची कोन्या बतावै? देख जी, तम उसकी बात तो सुण ल्यो, बात क्यूँ ना सुण लेते इसकी? लाग रहे उस पै। माँ, इब भी बात सुणनी बाकी रह री है? ये घर में उलाहणा लेके आ रहे हैं। बता, नूए कोनी आ रहे। नू थम ना गए इनका घर में। इब भी मेर लेण लाग रहे हो, या जो मेर ले हो, उस्से का नतीजा है यो। गाम में लिकड़ण जोगा कोन्या छोड्या तू छोरा। अर मन्नै तो इसा काम कोन्या करया जिंदगी में। बलवान, गाम में बेरा पाटैगा तो कितनी इज्जत रह जागी तेरी? पाटैगा भाई। हैं? पाणी में पाद्या, बुलबुला ऊपर आवैगा। तेरे तै या उम्मीद कोनी थी ना। अरे मैं तो सारयां नै नू कहंदी फिरया करूं, मेरा बेटा बरगा तो किसे का बेटा भी कोन्या। अर तू ये दिन दिखाणा बाकी रह गया था के? देख ले तेरा लाल का लच्छण। तो इसा किमै कोन्या कर राख्या माँ मन्नै। अरे इब भी झूठ ना बोलै। फेर ना छोट हुआ मन्नै, के मैं करूं आगै? बापू बेटे, के खतरा सै? तू मैं कोन्या गान करी। नाम रोशन कर राख्या बापू, थोड़े दिन में गोल्ड मेडल ले। के बात भाई, ब्याह था छोरा सै, के जो सबै तन्नै जाण क्यूँ है? थारी बहू मेरे धोरै आवै, मैं कोन्या जांदा। डाटदी हो तो डाट लो, उरै चौधरी बण कै आगे तम भी। छोरा, के बोलण लाग रह्या सै? इब भी तेरै शर्म कोनी? अरे छोरा, तेरै जमाए शर्म कोनी के? हैं? क्यूँ मेरी माट्टी कुटवाण लाग रह्या सै? यो मेरा भाई सै, सगे भाई तै फालतू मानूं सूं, अर वो तो तेरा बाळक बरगा था। ओ, बाळक कोन्या मानदा यो, यो तो उसनै लुगाई मानै लुगाई। अर सुण, इसनै तो मेरा बसा बसाया घर उजाड़ दिया, मैं इसती बड्डा भाई मान्या करदा। मोनू, घर तेरा तेरा कोनी उजड़ रह्या, घर तो मेरा भी उजड़्या है। अरे एक बात बता, यो तो कोन्या सुधरदा, कम से कम तू आपणी लुगाई नै तो समझा सकै है। के कह सै सुनीता, एक बात बताऊं के तमनै, जितणै तक लुगाई की हिम्मत ना होवै ना, आदमी अपणी मर्जी तै कोनी जा उसके धोरै। लुगाई पहलां किमै हाम्बै करैगी तो आदमी जागा। बलवान, देख ले तेरे छोरा का काम, इब भी गलती नै गलती कोनी मान रह्या है। मैं समझाऊंगा रामपाल। ओ छोरा, भीतर नै चल्या जा, मेरी आंख्यां तै दूर हो जा। बलवान। माटी कुटणी थी, वा कुटवा दी। हाँ। देख, इब भी टैम सै भाई, टैम सै, अपणे छोरा नै समझा ले। रामपाल, खूब समझाऊंगा भाई, सिर माथै खूब। देवर, इसी गलती कोनी आवै। ताळी एक हाथ ना बाजदी, हम तो म्हारे नै समझा लेंगे, पर तम भी थारे आळी नै समझा कै राखो। ठीक सै भाभी, हम भी करांगे काबू, न्यू थोड़ी सै नू खुल्ली छोड़ देंगे। ठीक सै, ये तो हम तो बस जा। जागा ढूंढियो दोनूं घरां का। दोनूं घरां की इज्जत बच जाएगी। अरे संभाळ ले बात, इब तक तो आपणे दोनूं घरां का बीच में है, अर काल नै गाम गुहांड में भी बेरा लागैगा, तो नू देख ले के इज्जत रह जाएगी। या बात सारै खिंडैगी। ठीक सै भाई। जीते दार दो राय, चल बेटा। ठीक सै रामपाल, चाल, नू रहता है, मैं चलूं तेरे से। ठीक सै। देख ले माँ, के गुल खिलाण लाग रह्या है। अर इब भी तू उसकी मेर लेण लाग रही है, हैं? बेटा। गलती वो करै, सजा मैं भुगतण लाग रही, नू बता दे मेरी के गलती है? तो हैं, मन्नै के काळे चाब राखे हैं? मन्नै कदे किमै कही है के तेरे तै, नू बता दे नै। अपणी बेटी तै भी बढ़कर राखूं सूं, पर नू बता। माँ, अक तू बेटी तै बढ़ कै राखण लाग री है, उसमें के है? उसमें घर बस जागा? कोई ना बेटा, तू चिंता ना करै नै। हे देख, जिस ढाळ ये उलाहमा लेके आए सै ना, उस हरामजादी नै तो मैं देखूं जाकै, मैं समझाऊंगी उसनै। कुकर कोन्या समझै वा। मैं भी समझाण गई थी माँ, समझ गई होगी। कोई बात ना, उसनै बेरा है, किसे है किमै ना कर सकती वा। तेरे समझाण में अर मेरे समझाण में फर्क सै। देख, मन्नै करण दे उसतै जाकै बात। जा, चल जा भीतर। अर लड़ाई लुड़ाई ना करियो नै, नू लोग तमाशे देखैंगे, ठीक सै? आऊं हूं मैं, इबे जाकै आई देख। बेरा ना हमेशा ए लेट आवै, कितनी देर होगी बाट देखती नै। आण दे आज। कुछ ज्यादा ए जल्दी नी आगे? तो जल्दी भी लुक लुक कै आया हूँ। लुक लुक के है? कितनी देर होगी मन्ने खड़ी नै। चलो कोई नहीं, क्यों लेट हो फिर? मैं तो लेट कित्ते ना होती, खुद लेट आए हो। खोल ल्यूं बरत? हाँ हाँ, खोल ल्यो। बरते खुलाण आया हूँ, अर के करण आया हूँ? हाँ हाँ, खोल ल्यो। यो के कर दिया आपने? मैं के कर दिया, तैं करवाया सै। मन्ने के समझा, समझा करवाया? छीक लियो मैं, एक कोन्या मानी है मेरी। बलवान। के है यो? के कर दिया भाई, छोरा मानी तो एक कोनी, मैं तो इसी औलाद ते घाटे सार लूंगा, जेल काट आऊंगा, इसतै आच्छी तो। अच्छा। रामपाल। इलाज ये करना मैं। फेर भी कोन्या माने ये। हरिया बाबू। बाबू। हे बलवान, जेल में तू कोनी जावै, दोनों जावां फेर। खोट इसका भी घाट कोनी। ठीक सै भाई, दोनों सुथरी ढाल जेल काट आवांगे। अपणो इतनो यारानो था नी, यारानो माटी में रुला दियो नी। के करां बलवान, बड़े समझाए इन्हें, बहुत समझाए, मान जाओ, मान जाओ। एक कोनी मानी भाई। लेकिन परिवार की ये बदनामी। इन्हें कारनामा को देखा था। के करां बलवान? क्योंकि अपणे हाथ में भी के था? ये तो ठीक सै भाई, अपणा दोनुआं का। चाल पुलिस का हवाला हो, या हमने मारया सै। चाल बलवान। हाँ, आजा। पड़े रहण जा, आप ठा ले जागी पुलिस आएगी। जो दीवे धोखा यार ने वो यार नहीं, ओ, दीवे धोखा यार ने वो यार नहीं, ओ। छोरा कित रह ग्या? माँ? इतनी वार हो गी। माँ, अड़ै क्यांतै बैठे हो? बेटा। अर वो भी नीचै, सांझ का सीड़ा। के बात होगी? ना किमे बात कोन्या, बेरा कोन्या ना, मेरा जी करै था उरै बैठण का, मैं बैठ गई। माँ, पागल हो रहे के? थामे तो नू कह्या करो अक बिना पाटड़ी नीचै ना बैठ्या करैं। अर चलो इन बातां नै छोड़ो, थारे बेटे धोरै फोन कर लियो ना। देखियो के टाइम हो गया, सब नै बरत खोल लिया, मैं रह रही हूँ, भूख भी लाग रही है, मेरा तो फोन ठाता कोनी, थामे करके देख लियो एक बार। बेटा, मैं के फोन ले रही सूं, तेरे बाबू धोरै सै, वो आवेगा जिब्बे मिलवाऊंगी ना। अर बेरा कोनी ना, बेचैनी सी लाग रही है। बाट मैं भी छोरे की देखूं सूं, उसे की बाट देखती देखती अर उरै बैठ गई। माँ, क्यों पागल बनण लाग रहे हो? बरती बासी हो गए, ज्यां तो थोड़ी हो गई ना। अर बाबू भी तो ना आया है, बाबू भी बेरा ना कित चला गया, सांझ नै आ जाया करता। हे बेटा, के बताऊं, बता दे ना, किमे आच्छा कोन्या लागदा ना। माँ, थम भी तो बरती हो, इस वजह तै थारी तबीयत खराब हो रही होगी। ये रोटी खा कै नै दवाई ले लियो, खड़े हो लियो, सांझ के सीड़ा नीचै ना बैठ्या करदे, आ जाओ। ले, तेरा बाबू आ गया, देख। तम एकले आ गे, अजय नै कोन्या लेके आए? अरे भागवान, अजय, अरे अणे हाथां तै तेरा लाल खिलाया था, अर अणे हाथां तै आज मैं उसका खून कर आया। के बोलण लाग रहे सो तम? मैं ठीक बोलण लाग रह्या हूँ। के ठीक बोलो तम? पाप की औलाद की जरूरत कोनी। बाबू, के कहण लाग रहे हो थम? माँ। बिन औलाद रह लियां, इसतै आच्छा तो। देख, ये ना आज के दिन ये मजाक ना करै ना। या बहू देख, सवेर की भूखी प्यासी बैठी, उसकी बाट देखै, वो आवैगा तो बरत खुलवावैगा। नू कह दे ना मजाक करूं मैं। मैं मजाक करूं के? इस बात को कोई मजाक होया करै? आता ही कोन्या रै वो। बाबू, इसा भी कोई बाप होया करै के जो खुद की औलाद नै जान तै मार दे? खुद की बहू का सुहाग उजाड़्या बाबू आज, अर वो भी करवा चौथ नै। इसी औलाद की जरूरत कोनी भाई, उन छोरा एक कोन्या मानी। तेरे हाथ कोन्या कांपे वो मारण तै पहल्यां? है, जवाब कोन्या देते? अरे जिसा भी था अपणी औलाद थी वा, अरे इन हाथां तै खिलाया था तमनै वो, उसका गला घोंट दिया नी, एक बार भी ना सोची तमनै। कोनी सोची भागवान, कोनी सोची। क्यों कोन्या सोची तमनै? तमनै नू तो सोचणी थी, एक माँ तै उसका लाल दूर करण लाग रे सो तम। उसनै इतनी बदनामी करवा राखी थी गाम में, इतनी हद तै फालतू। अरे आज नहीं तो काल वो समझ जाता, पर तमनै यो के करया? कोनी समझै था। सुनीता, के हो गया बेटा? सुनीता, बोल बेटा किमे। कुछ ना माँ। के हो गया? शायद मेरी गलती है, क्योंकि मैं ना समझा पाई थारे बेटे नै। के अरे, मेरा जीण का कोई वजह ही कोन्या। बेटा। जिस खातर मैं बरती हूँ, वो ही जाकर ना रह्या, तो मेरा जीण का के फायदा माँ? बेटा, के बोलण लाग रही सै तू? तू ही तो, माँ। सै इब एक म्हारा सहारा। अगर मेरे तै कोई गलती होई ना, तो मन्ने माफ कर दियो। ना बेटा, हम कद कहण लाग रहे तेरे तै किमे गलती होई सै ना, अजय तै भी बढ़ कर सै तू। सुनीता, के हो गया बेटा? के हो गया? बोल। डॉक्टर धोरै फोन कर दे नै। डॉक्टर धोरै फोन के कर दूंगा, तो सुनीता! फोन पर। सुनीता, बोल बेटा। आज तमनै ना सारा किमे खोस लिया, मैं तो सब को छोड़ दिया। जिसा भी था, आंख्यां आगै था म्हारी, उसनै देख कै जी लेंदे हम। अरे आज कोनी काल वो समझता इस बात नै, पर तमनै के करया, अपणे हाथां अपणी बहू का सुहाग उजाड़ दिया।